Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison ahu nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala asa pollungkon dainang ma dia do komen na ro i asa nialusan dohot denggan. Komen ni Irijon Sitinjak-tinjak. Oh, gabe, gabe. Ndang holan ho umboto na benget jala na malo Ompung Parhutala. Alai unang dok antong Raja Sonang na pinaborhat pabolak jampalan tu Onan Runggu. Alai molo didok ho lari ala naeng diseat Ompung Humirtap Raja Sonang, baru toho. Dung saonari dibaen ho cerita baru, jala hera holan ho penghuni surgo. Ima komen na sada. Gabe. Jadi dison ahu nuaeng na laho mangalusi komen na binaen ni amanta Irijon Sitinjak. Irijon Sitinjak. Nah, gabe ma di damang. Ai diboto ho do hape amang ompunta Raja Parhutala na sangap i. Na benget jala na bisuk. Alai na hudok tu damang. Ndang dipatuduhon ho ompunta Raja Parhutala i. Alai molo ompunta Raja Parhutala i amang da, marga Pandiangan da amang da. Nah, ndang holan Raja Parhutala, daong. Ompunta Raja Parhutala na sangap i marga Pandiangan amang. Asa tangkas hupabotohon tu damang. Ndang holan Raja Parhutala, daong. Marmarga do amang da, marga Pandiangan do molo ompunta Raja Parhutala. Iboto damang do hape na bisuk. Iboto damang do na benget. Boasa ndang patuduhononmu? Ah, dung adong songon on binaen, gok komentar ni damang ate. I do. Alani aha? Na pabolak jampalan. On ma bisuk na binaen ni ompunta Raja Parhutala. Alana na di Tano Urat, di Huta Lobu Pandiangan di Sitolu Tali, nunga lamu disosak pomparan ni ompunta Sinaga dohot Situmorang angka ugasan ni ompunta on na di Sitolu Tali pada hatiha i. Ah, jala ndang boi oran ni ompunta on, alani aha? Ompunta Raja Parhutala na sangap i amang, hot do di mana jala dipeop do gomoson tona manang padan na nilehon ni ompunta si Raja Lontung di Sitolu Tali. Ingkon sisada partinaonan, sada las ni roha. Ai ditongi mana do tong gellengna dei. Ai hahadolinta dei. Ndang boi oran ni mana tong. Alai ima bisuk na binaen ni ompunta i. Ipaborhat anakna siampudan i, ima ompunta si Raja Sonang i, tu Onan Runggu, ndang alani naeng diseat damang da. Jala on ma mulahulahon hudokkon amang. Ndang na alani naeng diseat. Pabolak jampalan. Jala di na laho mangalangka pe, manang na laho borhat tonga borngin ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, rup do disi hahana. Rup do disi dohot amongna dohot inongna. I do amang. Ndang na naeng marsiseatan, daong, paliasi amang. I do sidohononku tu damang. Rampak martonggo do halak i, sian ruma parsantian ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan pada hatiha i amang. I do, jala adong do padan tu halak on na dua. Dung dapot ma na niluluan jumpa na jinalahan. Saut ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan hela ni ompunta Raja Tindaon. Di na laho marpesta pe halak on amang disi. Ompunta si Raja Humirtap do na maneket jantan, horbo jantan na pitu on na parjuhut pada hatiha i. Jala dohot do ompunta on, rup dohot pangulimana manggotgoti hulinghuling ni horbo na pitu i, na dipaganjangna ima dalanna gabe sigodang ugasan ompunta si Raja Sonang Pandiangan na di Onan Runggu amang da. Hudok ma jo tu damang nangkin. Anggo alani na naeng diseat do. Boasa? Dohot dope, rup dope disi di ulaon i amang. Ndang mungkin. Alana hata na naeng diseat on nga mansai borat on amang. Borat. Alai hudok ma jo ate. Mandokkon hata na so binotoon ma ho amang da ate. Sian dia dapotmu i amang? Sian amongku, sian ompungku. Ima ra dohonon ni damang. Jala andorang so ro barita na uli on, andorang so sahat i tu ahu amang da, songon na di rohami do na huboto di tingki ahu sihaetekon. Terus terang. I do, alai dung ro ma ompunta na sangap i mamodai tu portibi on. Ipaboa ma i, i do gabe dapot. Ndang sian marga na asing amang da. Ndang cerita baru on. Ndang cerita baru on amang. Daong, nga tibuon, alai hita lalap di parlalapan. Ndang na cerita dongeng on. I do, asa tangkas hudokkon tu damang, nga tibuon adong, alai hita tangkang pomparanna on. I do, i do sai hudok tatanda ise ompunta i dohot namborunta i. Unang marlomolomo hita mandok sidohononna, sidohononta amang da. Na pabolak jampalan do ompunta si Raja Humirtap Pandiangan tu Onan Runggu. Ima bisuk na binaen ni amongna dohot inongna, rup dohot hahana i. Jala adong dison na mandokkon patundal solu sahurungan dengkena. Nunga bera hubaen amang. Ah, jala diihuthon damang jo tong, ihuti jo tong. Asa boi dapotmu songon dia do sitohona hape. Ah, jadi ima jo sidohononku tu damang. Gabe ma. Jala, didok muse. Oh, gabe. Dang holan ho penghuni surgo i. Gabe. Oh. Ai so adong dope, Amang, songon ari penghuni surga. Surgo dang adong. Ise hadia boto damang adong naung adong penghuni surga, dang. Dang adong. I pe dung jumpa ari parpudi sogot. I, ro ma Ampunasa ugasan i, dison ma sogot tondi ni jolma na mangolu dohot naung mate sogot. Dison ma dipahehe ompunta i, mangiubung ma tondi i. Dison do adong silua ni ompungta on, na laho boanonna di ise angka na mangoloi. Jala, boi pe tu ari na mangihut hupatorang muse i, ise do sitohona ompungta on. Dang holan dison, Amang, da. Dang holan dison. Ah, asa lam tangkas boto ni damang. Molo songon ari di portibi on dope tondi ni jolma sude. Kecuali angka naung dapot rohana i, angka pangulimana i, manang nabina i. Dang hudokkon au penghuni surga. Dang hudokkon au penghuni surga, da. Alai mangula ma au. Mangula au di portibi on, Amang, da. Asa tarapot sogot tu. Anggiat tung tarapot tondinta sogot dung jumpang di ari parpudi. I do, ai sarupa dope nuaeng, Amang, tondi ni jolma na mangolu dohot na mate. Dang adong, adong do hubege jolma na mandokkon, molo nga mate si aduna, ai tor sahat tu surgo tondina, daong. Hupatorang pe, Amang, tu joloan ni ari on. Jala molo taringot tu YouTube na hubaen on, Amang, sian A sahat tu Z tanggung jawab. Alai lam tabo nian, Amang, ate. Pajumpa jo nian, padompak bohi jo hita, Amang, da. Ah, jala hudok tu damang. Molo arga do di damang on dohot ringkot, ya, tanggal 2 bulan 4 hita di Kandis, Amang, da, di Pasar Minggu, manang di Simpang Pipa. Dison marhumpu do pomparan ni ompunta, saluhutna ise na olo, jala unang holan ninna tu ninna, asa hupaboa, jala on do na paling utama, sirangrangan di hombar ni jo dohot di tingki na laho na marhumpu hita, Amang. Usahahon ro damang unang sebagai pengecut. Gabe ma di damang. Sada nai muse, manguduti muse komen ni si Irijon Sitinjak on. Oh, gabe, tor songon i, Amang. Wah, dokkon, dokkon ma. Asa terkenal au, huganai ma cerita on, inna roham. Sadihari dipaborhat Raja Sonang tu Onan Runggu, na menghindar do ala naeng diseat Ompung Humirta. Gabe, gabe ma, aga, ya, Amang, sadi. Asa songon i huganai cerita on, inna roham. Au dang na mambuat sangap-sangap ni portibi, Amang, da. Hulala sebelum so adong YouTube na hubaen on, boha adong dibege damang na songon on? Adong dibege damang? Jala nga jotjot hudokkon i. Ah, alai unang salah versi damang. Ah, dung ditompa panompa i si Adam dohot si Hawa, dibaen ma halak i di Porlak Eden. Alai dang sadia leleng, tor ulak ro muse panompa i mandapothon nasida muse ala ni aha, Amang? Kan ala ni na adong do na sala pangulahonon ni si Adam dohot si Hawa. Ala nga diallang halak i parbue ni hau na di tonga-tonga ni Porlak Eden i. I do umbahen na tor ro ulak panompa i mandapothon na tinompana i. Alai unang idokkon ho, sai ra ho do panompa i, unang nimmu, dang, Amang. Tudos tusi ma, Amang, YouTube na binaen on. Anggo toho do na di rohami, Amang, anggo toho do YouTube na binaen ni angka sihombar ni pardagingon ni portibi on, dang adong na ro songon on, Amang. Dang. Alai ala naung godang menyimpang, ala sala do na di rohami, i do umbahen na ro poda na tigor, poda na toho, poda sitohona na sian ompunta i. Dang sian au on, Amang. Ai au jolma biasa do au. Sarupa do ho dohot au. Dang na mangganai cerita. Ah, dang mangganai, Amang, da, dang mangganai. Jala pingkiri damang antong, rimangi. Ah, sian dia do dapot on? I do dohonon ma antong, Amang. Ai songon na asing hubege on, saleleng on na huboto, ajar ni amongku dohot inongku, songon on do. Boasa muncul on? Sian dia dapotmu? I do tong molo na memang toho iler damang roham. Ala ni na so toho do na di rohami, umbahen na muncul sisongon on, sian ise? Sian Ampunasa ugasan i, dang na sian au, Amang, da. Nah, alai molo dohononmu do na manggana-ganai, sian A sahat tu Z na hubaen di Pandiangan TV on, sian ise, amang? Sian ompunta na sangap i, namborunta sitolu sadalanan i. Sian ompungku si Raja Sonang Pandiangan. Ndang na patuduhon ho, amang, YouTube on, ndang. Ah, na patuduhon ompungku si Raja Sonang i marga Pandiangan. Molo didokkon damang do na manggana-ganai, berarti na mandok ompunta i ma damang dohot ompunta si Raja Sonang Pandiangan i manggana-ganai. Jadi, asa manat pikiri damang da. Horas ma di damang. Lanjutna. Ah, muse. Ah. Molo ndang dipaboa boru ni Ompung Humirtap, mate hian do Raja Sonang hona seat. Jadi na hudok, unang patalmis-talmis puang cirita i. Oh, gabe. Ba, garang. Wah, baik, ba gabe sai hualusi. Alai ra andorang so hualusi, molo ho ra na mandihuti ninna tu ninna i mate. Jala na mandok na so binotom ma ho, amang, ison. Alai, ingot, amang. Alabahan ni pollungmon. Ingot damang, borat hadapanta suhut, amang, da. Borat. Alai hudok ma tu damang. Alai i do na hudok nangkaning. Molo ringkot do di ho na marompung i dohot na marnamboru i, ro ma damang tanggal 2 bulan 4 tu Pasar Minggu. Damang da. Di Simpang Pipa, isi hita pajumpa. Padompak bohi. I do tong. Ingkon boi do hita padompak, unang songon on lempar batu sembunyi tangan. Molo ndang adong boru ni ompung i. Tapi didokkon damang, molo ndang adong boru ni ompung i, saut do diseat ompunta si Raja Sonang, ninna damang. Bah. Hudok ma jo tu ho, amang. Jala nga hupatorang i jauh sebelumna. Molo namborunta na tolu on, si Saroding boru Pandiangan, si Nahumot boru Pandiangan, si Menahenak boru Pandiangan. Etek-etek dope ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot si Raja Sonang Pandiangan nunga laho on tu hamulianna. Nunga. Menek dope on, amang, da, menek. Jala na nidok ni rohami. Jala na laho pabolak jampalan i ompunta si Raja Humirtap dohot si Raja Sonang Pandiangan pada hatiha i. Na laho pabolak jampalan ma ompunta si Raja Sonang i. Ai kan doli-doli do nama. Nga magodang. Ah. Salah tingki menek dope ompunta na dua on, molo namborunta na tolu i, nunga laho be manopot dalanna. Handia do gabe dapotmu songon on sumber, amang? Sadihari ma ro namborunta i tusi. Ai nga on tingki menek, nga laho namborunta i tu hamulianna. Hape on nunga doli-doli. Pikiri damang antong. Jadi hita molo hita ungkap pollung sian mangkudat tona ma, jolo hita pikiri asa hita dok, amang, da. Ah. Jala i do na hudok tu damang. Ndang na naeng diseat, ndang adong. Jala hudok ma tu damang. Ai tanda ho do ise ompunta Raja Parhutala Pandiangan i? Jala ho pe mandok, huboto do i. Na bisu. Na benge. Na benge. Kalas ni ompungta on do sisongon on. Ompungku si Raja Sonang Pandiangan i, sioloi poda do nama. Ompungku Raja Humirtap. Ompungku si Raja Humirtap Pandiangan i, sioloi poda do nama, da. Ndang songon hita sinuaeng i do nama. Tangkang. On ma nidokna hita sinuaeng i, godangan santabi siburju roha, da. Santabi siburju roha, amang. Oto ndang tarajaran, malo ndang tarparguruan. Asa hudok tu damang. Ndang lepel ni ompungku si Raja Humirtap Pandiangan sisongon i, ndang lepel ni ompungku si Raja Sonang Pandiangan sisongon i. Alai alani aha? Nunga hona baji ho, amang, hona baji ahu. Dibaji pihak ketiga, dibaen ma parbulat-bulatan. Asa gabe dao ho tu ahu. Alai dohononmu ma annon. Asa torop do hamu Pandiangan i, nimmu. Alai ndang diboto ho, amang, ho do marga Pandiangan i. Alai dibolongkon hamu, sian hamu, sian ho, amang, marga Pandiangan i. Molo ompungku si Raja Sonang i, molo ompungta si Raja Sonang i, marga Pandiangan. Molo tung na dohononmu pe, amang, asa torop hamu, ho ma manjalo hombar tu na nihatahonmi, amang, sogot dung jumpang di ari parpudi. Jadi na hudok, unang patalmis-talmis puang cirita i. Gabe. Aha do arti ni talmis-talmis on? Ai ndang na patalmishon, amang, patalmis-talmis dia ro. Molo dianggap roham do au na patalmis-talmishon i, songon na hupollungkon nangkin i, berarti na mandok ompungta i do ho unang patalmis-talmis. Alani aha? Poda on sian ia, sian ise dapot? Sian nampunasa ugasan i. Jala ndang huboto adong na songon on anggo ndang marhite panuturion manang ajar ni ompungku Raja Parhutala Pandiangan, ompungku si Raja Sonang Pandiangan, dohot namborungku sitolu sadalanan i. Molo dohonon ni damang dope tu joloan on, dung na solpu marpollung on au tu damang, molo dohonon ni damang dope patalmis-talmishon, berarti ho amang na mandokkon patalmis-talmishon tu ompungku si Raja Sonang Pandiangan i, dohot ompungku Raja Parhutala Pandiangan i, dohot namborungku sitolu sadalanan. Alai ndang diboto ho amang ate, alai anggiat ma marhite on amang, adong di ho hamubaon manang panunungirion amang da. Gabe ma di damang.